Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lang 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ lu năr bơ̆n yak năm mă jơhngơ̆m mơn kơ trăp trĭn, ưh kơ băt pơm liơ wă yak năm lăm tơdrong arih tơ anăp. Jơhngơ̆m jăng pran rai pă đei, tơdrong tơchĕng pă đei pran. Lu bơ̆n jet kơdih wă chă jơhngơ̆m pran tơ yơ wă pơtrơp yak năm tơ anăp. Kră Yang băt kơ tơdrong rơdu lu bơ̆n, Sư hlôh băt mă khan đei pă tŏ sĕt jơhngơ̆m pran kon bơngai ưh kơ gơh wă tŭk tơiung kơdih dơ̆ng kơjăp. Lei tơm kơ jơhngơ̆m pran tơpă lu bơ̆n đei đơ̆ng yơ? Tơm kơ jơhngơ̆m pran lu bơ̆n đei noh đơ̆ng Kră Yang, tơ'ngla yak năm hơdai păng tŭk tơiung bol hăm inh đĭ kơ trong yak năm. Năr 'nâu, năr 29 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Terry Meeuwsen, kơ̆l 'bai Tơm kơ jơhngơ̆m pran đơ̆ng inh. Sơ̆p hla bơar Anih Kơnơ̆p roi kơ trong yak năm 'bĕnh kơ chŭr nuih mă lei kư̆m 'lơ̆ng đơ̆ng Corrie ten Boom. Corrie hăm hnam dơnŏ yă âu dan đon lui tơ Yang Yêsu. Mă khan bơngai Hà Lan, lu sư ôn pơwei bơngai Israel lăm hnam lu sư. Tŏk bŏk đei pơrăm đơ̆ng phát xít Đức, na lăm minh năr đe 'bôh rôp lu sư chĭt tơ hnam bơnă, yua kơ đei tơgŭm bơngai Israel 'lơ̆ng kơjăp. Lăm hnam dơnŏ sư, lăp minh 'nu Corrie đĕch oei arih wih brŏk tơ hnam. Kơplah tơchĕng kơ tơdrong lăm teh đak hrei âu, dôm kơ tơdrong arih 'lơ̆ng rai pă đei, tơdrong tơhil tôn teh dih băl rai lơ, păng lăng tơdrong arih kon bơngai ưh kơ đei gĭt. Inh hli krê kơ teh đak inh, mă loi inh tơtăm kơ tơdrong arih tơ anăp lu kon inh. Lăm teh đak mă đe pơchăm khôi juăt păng pơư pơang kơdih lơ hloh kơ tơdrong gĭt kăl nai. Pơm liơ wă kơ inh bơtho kon inh hlôh oei đei dôm lu tơdrong gĭt kăl hloh kơ tơdrong arih? Nhen thoi tơdrong hơmon kơ chăl arih Corrie tơgŭm inh yak năm kơjăp lăm đon lui, kư̆m đei tŭk tơiung pơlung lu kon inh. Lơ kơ sơnăm adrol, kơplah inh 22 sơnăm, minh 'nu bol inh lăp đon kơ inh năm pơjei băl gah tơdrong guăng 'lơ̆ng gah akâu jăn đơ̆ng lăm teh đak pơjing. Inh hơpơi 'maih hŏk pơhrăm gah tơdrong pơdah tơ cham tơ hnam trưng tih, na đei jên tơgŭm gah tơdrong hŏk noh tôm mah ăn kơ inh kiơ̆ kơ hơpơi wă jing đei tơpă. Mă lei wă yak năm truh tơ noh inh đei jơnăr kơjung 'mơ̆i, hơdrol hloh noh pơjei băl tơ tơring kơdih, dah kĕ jei inh gô mơ̆t pơjei tơ lăm tơring na truh tơ teh đak. Ôi inh đei 'măn jơhngơ̆m lơ tơdrong lăm tơdrong jang noh. Rim jơ, rim năr, rim khei, pơwei akâu jăn păng adrin. Noh jơ̆ pơjuăt đơ̆ng nơ̆r pơma đe gô jet, pơjuăt dôm lu tơdrong wă pơjei băl, pơjuăt wă kơ đei jơhngơ̆m pran. Noh jơ̆ pơhrăm nơnăm rơih iŏk hơbăn ao, pơhrôp hơmet ming nơ̆r pơma, păng pơjuăt, pơjuăt, pơjuăt pă đei dơh. Tuch luch, inh đei anih kơjung hloh păng đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng noh. Mă lei đơ̆ng dôm tơdrong noh, inh adrin yua kơ wă kơ đei agăl pơkao mă đe pơyơ̆l tơ kơ̆l na kư̆m gô jing hiong tôch. Lei na yua kơ kiơ inh ưh kơ adrin hloh dơ̆ng wă kơ đei agăl pơkao mă đe pơyơ̆l tơ kơ̆l đei ư-ang khŏm khŏm? 'Bok Pôl đei pơma thoi âu: Iĕm kư̆m băt mơ̆n tơdrong lu bơngai pơđua kơdâu pơjei băl. Đei lơ bơngai kơdâu ră mă lei tơdrong apah lăp minh 'nu đĕch. Na bơ̆n kư̆m adrin tôch bơneh thoi lĕ lu bơngai pơđua kơdâu wă kơ bơ̆n đei tơdrong apah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lu bơngai mă wă pơđua băl kơdâu, lu sư adrin pơm jơhngơ̆m chơ̆n pơtơ̆p rim năr 'mơ̆i, na wă kơ kơdâu pran đei tơdrong apah agăl pơkao mă đe pơyơ̆l tơ kơ̆l yua kơ jei sư. Dơning dơmônh kư̆m jô kro. Mă lei gah bơ̆n athei adrin jang chă tơdrong apah mă ưh kơ layơ hiong tôch. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei đei chih roi lơ tơdrong hơmon gah bơngai drŏ-nglo păng drŏ-kăn ling lang chơ̆n jơhngơ̆m. Lu sư đei Ƀok Kei-Dei yua lăm tơdrong mơsêh, mă khan tơƀơ̆p tơdrong arih pă ngeh kơ hlôi. Inh rơhing jing bơngai drŏ-kăn Ƀok Kei-Dei lăp đon wă yua. Lei na đei năr kơplah tơƀơ̆p tơdrong rơdu kơdih inh păng dôm tơdrong arih wăr tăp dăr, inh đei jơhngơ̆m rơdu. Lăng lu kon inh păng tơchĕng truh tơ tơdrong pơlong lăng tơ anăp, inh kư̆m hli tơrơ. Mă lei rim wơ̆t lăng tơ Ƀă tơ kơpal plĕnh ti, inh đei tơƀlŏk thoi âu: Sư bơih jơ̆ tơm kơ tơdrong mơsêh pran kơtang. Lăm Anih kơ'nơ̆p, Corrie đei ră roi tơdrong hli tơrơ hăm ƀă sư. Sư jet ƀă sư tơdah minh năr ayơ đe rôp sư, pơm liơ wă kơ đei jơhngơ̆m chơ̆n arih hăm đon lui sư. Ƀă sư pơ'lơ̆ng tơl: Corrie, kơplah lu bơ̆n tŏk tơ gre, kon iŏk wĕ kơplah ayơ? Corrie tơl: Kơplah gre wă pơtơm kơdâu. Ƀă sư hiĕk păng pơma: Hăm Ƀok Kei-Dei kư̆m thoi noh, gah lu bơ̆n athei pơwei jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt, gah jơhngơ̆m pran kơtang păng jơhngơ̆m chơ̆n, Kră Yang gô ăn kơ lu bơ̆n trŏ kơ thoi Sư wă. Trŏ kơ thoi noh bơih, lu bơ̆n ưh kơ kăl kơ adrin kơdih pŭ iŏk tôm tơdrong. Ƀok Kei-Dei băt hơđăl dôm lu tơdrong pơlong lăng ƀơ̆t anăp lu bơ̆n. Păng Sư gô tuh ăn tơdrong pŭn hiôk trŏ kơ jơ năr Sư kơplah lu bơ̆n kăl. Tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm noh jơ̆ yak năm hăm jơhngơ̆m lui gơnang. Gah tơdrong nai mơ̆ng kơ Kră Yang wei lăng, yua kơ Sư jơ̆ tơm kơ tơdrong pran kơtang ăn kơ lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh tơgŭm kon arih hăm jơhngơ̆m đon lui kơjăp, yak năm kiơ̆ kơ 'maih wă đơ̆ng Ih păng gô kiơ̆ Ih khŏm khŏm. Apinh Ih ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pơdơh, ưh kơ kơdŭn tơrŏng mă khan đei lơ tơdrong anat anot pơlong lăng. Kơplah kon rơdu, gleh lap ƀơ̆t anăp tơdrong arih pă băt pơm thoi yơ, apinh tơƀlŏk kơ kon, Ih bơih jơ̆ tơm kơ jơhngơ̆m pran, jơ̆ anih kơ'nơ̆p păng tơ'ngla chông anhăk kon đơ̆ng rim trong yak năm kon. Apinh tơgŭm kon pơhrăm iŏk băt gơnang kơ Ih rai hloh, păng chă Ih lăm tôm tơdrong kon pơm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng năr 'nâu bŏl mơn kơdih bŏl pă đei jơhngơ̆m pran wă yak năm tơ anăp. Mă lei athei ƀlŏk kơ Kră Yang ưh kơ wă kơ bŏl adrin kơdih. Sư băt kơ tơdrong rơdu lu bơ̆n, yua kơ thoi noh Sư ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m pran plơ̆ng 'nao lăm rim năr. Mă khan tơdrong arih đei thoi yơ, jơhngơ̆m pran đơ̆ng Kră Yang ăn ưh kơ đei tơplih. Kăl kơ bŏl năm tơ Sư, pơjao kơ Sư jơhngơ̆m hiơ̆k pơngơ̆t păng rơdu đơ̆ng bŏl. Na Sư gô ăn jơhngơ̆m pran tưk tơiung păng chông anhăk bŏl đơ̆ng lăm măng mu. Hơpơi kơ bŏl gô đei hlôi mơn hloh, jơhngơ̆m pran kon bơngai gô hiong tôch. Mă lei jơhngơ̆m pran đơ̆ng Kră Yang ưh kơ đei layơ hrơ̆. Na kơplah Kră Yang jơ̆ tơm kơ jơhngơ̆m pran lăm tơdrong arih bŏl, ưh kơ đei tơdrong pơlong lăng ayơ gô pơm kơ bŏl pơ̆k huŏng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bŏl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bŏl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bŏl.